Sukur pules meliatas neu Usif Neno, natuin teuk anbi kanel YouTube YKB Uab Meto, henati atnen An Knino. Naunu neu henati alakit atnen An, alakit onen. Sukur, Usi, hemisaeba neu ko, natuin ho mfe kai tabu alekot, henati amnen. Terima kasih Usi, amin. An Knino binenoi mabeti anbi Rut nakaf 4, ela 13 talantia 17. Le in nakan nak, mate ai mtasa. Ma An Knino le amfani fnekat neu kit, mabete anbi ela 17, le in hanan nak: Ma ale bife sin nakanab nani nak, bi Naomi nahunis nalali in an mone mese, le in nakanab nak na Obed, na Obed in amaf es na Isai, le na Isai in amaf es na Daud. Ama ena oli tata bi manekan Usif Yesus. Hit tahin tak, anmui ana aplenat le anfani anaet, afinit ai ahunut, natuin sin amaf ai sin enaf sin. Hetaf mese, bi Megawati Sukarno Putri, in amaf es presiden ahunut na Sukarno. Wali Kota Solo, Gibran Rakabumi, in amaf es na Jokowi, hiti presiden. Ma hetaf-hetaf bian sin. Anbi An Knino anetu ma natonkit, matom nok Usif Yesus. Bahwa Usif Yesus in amaf, in naif es na Obed, na Obed in amaf es na Isai, na Isai in amaf es na Daud. Na Obed in enaf es bi Rut, bife nako Moab. Bi Rut la nane, bife ka ana aplenat. Bi Rut la nane, bife ka atoni Yahudi. Bi Rut la nane, bife amleut, bife abhaet, le Usif Neno an pake henati in fani on ena ma in fani on ahunu. Bae bi nu manekat, nako An Knino le hit atnen, Usif Neno in manekan nae leuf. Nanoina kit henati hit alakit tahin bahwa Usif Neno pil mansian, in kan pil fa masaf. Usif Neno in manekan nae leuf, neu ale kanan mansian. Usif Neno nek mansian, natuin in manekan nane kan pil fa masaf-masaf. An Knino antu neu kit on le nane, ma kais atnikan henati atlike ma atsubscribe. Alakit onen. Sukur, terima kasih Usi, natuin hemnen milali ho Am Knino. Tuntaku kai, bi tabu i tal nabalbal. Amin. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.